Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaakni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci yɛn diaal ner nɛ ci na gua̱n diaal kɔn a gui yɛn a thi̱n kä liŋ yɛn a thi̱n, a nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ala kuäär Division 20, General Mary Yaŋ Dɔw, bɛ bä raar tɛmɛ kɔ jɛn bɛ yɛ bä kam update diaal kɔn a ci tuɔɔk. Ci nɛy diaal ti ŋuan a kɛn cikɛ diɛɛr kä cikɛ yuac kɛ telponi. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ, ŋu ci cäŋ a wal mɛ cɛ kään thilɛ läri ta̱a̱ lipä? Ɛn tɛm bä bä raar kä te kɔn kɛ good news. Te kɔn kɛ good news, a i̱ ɣöö biba. Kuɛ lar biba, gua̱a̱th ti thi̱n a weri biba. Ŋän bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Luaŋä kɔ bia mi thi̱i̱dan bia cia kɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn. Min liɛbä kɛ jɛn gua̱a̱th a bär nan kɛɛliw, liɛbä ni mi nan a ci tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dee ni kɛ cikɛ ka̱c raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan a la ɣöö ca nɛ kɔn ca kä attack kɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Padoi Payam kä Akobo West. Cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ guiir, ca kuakiɛn diaal ca kɛ yian a kɛn wäkɛ wi̱i̱ kiɛɛr, wäkɛ kä London. I̱ kɛn wäkɛ kä London la UK, la UK lɔkä. Dhɔriɛn ni la UK diɛn ni Akobo Green Town, ala Greenland. Ruac in la yɛn a liŋ la kɛn a la ni ciaŋ ala ɣöö ci ja̱ŋ tiw. A jɛn i̱ bɛ cuɔp ni muun lual ala ɣöö bɛ wä ni gua̱a̱th in. Ni kä köpɛ la biɛl kɛy. Ci ku ka̱c raar, ci kumɛ cɛ mäc kɛ ciɛ kɛ kuakä diaal cɛ kɛ guiir kɛ gua̱a̱th ɛnan ala ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar. Cikɛ wä röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t, dhɔr mi cɔal kɛ Padoi. Mi ca lät kä kɛ jɛn pua̱nykiɛn ca bä pa̱r wec kɔ kɛn la rɔ wa, la rɔ diɛn a wa tuɔ̱ny tuaar. Naath tekɛ bi dee la ɣöö kɛn gui̱ckɛ kä ta̱a̱diɛn ɛnan tekɛ kɛ, ɛ kɛn ci kɛn cieŋ, ala dhɔr col ci kɛn jɛ. Min cikɛ ka̱c raar la ɣöö cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Padoi, ɛ kɛn dee kɛ kulɛ jiɛɛn wi̱i̱ kä Padoi. Lɛr kɛ piny wäkɛ kä di̱i̱t ro̱l wec tuɔ̱ɔ̱r. Niɛɛr rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛnan, niɛɛr rɛy waŋ ɛnan, cikɛ röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö cuɛ jiɛn jɛ jiɛn mi kukɛ teni wän. Ka̱n bi̱i̱ ba mi peth ɛ kɛn. La nyiecni kɛn kɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat dhuaar tin gaŋ kɛ cieŋ ɛ kɛn kɛ lueekiɛn. Ɛ la bi̱i̱ ba la thaayɛ ni gaat kɛ kɔɔrɛ kän kɛ mi röm kɛ bi̱i̱ ba. A walɛ ni mɛ ci ku röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec. Cikɛ röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec wuni ca ja̱a̱ŋ juɔc kɛ juɔ̱ny jiääŋ tämɛ ti rɔy thokdanɛ. Ca kɛ juɔc kɛ dup da̱a̱r rɛw. Cikɛ käny raar kɛ kui̱ mɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ kɛn i̱ wäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Padoi i̱ dee kɛ wä la wäkɛ niɛn kä di̱i̱r ro̱o̱r. Ci ti ri ka̱c raar i̱ kɛn i̱ wäkɛ kɛ taŋ nya̱a̱ i̱ bikɛ ja̱l kɛ nhiam cieŋ dɔɔr kɛ gua̱a̱th ɛ cä la̱r yɛ cäŋ ɛ dan. A jɛn plan diɛn i̱ ca rial kä kɛn. La̱rä jɛ bi̱i̱ ba, Division 20 bi̱i̱ ba. Min ca kulɛ lät kä kɛ thɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö kɛn ca bä pa̱r wee. Ma ti ruac thokdan ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ka rɛy ruɔ̱m ni dɔɔr dhɔr mi cɔal kɛ niɛw niɛw. Bol bi rɔɔd. Bol bi rɔɔd bɛ raar bɛ liŋ ma gɔaa mɛ la̱rä ji̱ mɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl in jɛn i̱ gal i̱ ɛ ɣa̱c i̱ ɣöö wen i̱ kä dɔk. Ma bo̱th dhɔl jaak wur i̱ cikɛ jiɛɛn kä Wa̱a̱t kɛn i̱ dee ni kɛ i̱ jɛn i̱ wɛ maath kɛ pi̱w ni wi̱i̱ yiëër. Ni kä köpɛ la biɛl kɛ jɛn kɛn ga kɛn, a kɛn i̱ ca wec col jiäk kui̱c kɛn ɛ ɣöö wec naan a wec wuni. Ci thɔr duŋ tiɛɛt kɛ nyuɔ̱ɔ̱m mi lual mi tiɛth mi cär ni kɛ mi cä dee mɛ ilat. Ciɛ nyär puɔt bä kɔ nyär puɔt ɛ duŋ bol bä rɔn ɛ duŋ ja̱a̱ni. Cikɛ nyieny kɛ ko̱r mi jiɛn tɛm rɔy thokdan ɛ ciɛ mar in ja̱a̱ŋ kuec kɛ ni ruɔ̱ɔ̱p in cuɔth kɛ kɛ. Ca di ba bɛ diɛn kɛɛl ca duɔth rɛy waŋ Padɔɔy ɛ la ɣɔc ci nyan dɔɔc ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ nyan bɔy nyan dɔɔc puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yiër nan cɔal ɛ wi̱i̱ yiër Padɔɔy. Ci bɔy ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ. Ja̱ rɛy yiër ɛn tämɛ la ɣɔm rɔy thokdan ɛ cɛ ria̱p rɛy yiër mi ŋäc yi duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔk. Duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔk a la rɛy liɛt mi nan in la liɛt Padɔɔy in la jäl kɛ na ku la car in di̱i̱t la car i̱ wal. Bi yiërɛ mi di̱i̱t la yiërɛ mi kula tekɛ rɛc diaal, la yiërɛ mi di̱i̱t la min mi la rom kɛ gaat jɔakɛ nya̱a̱ kɛ ji̱ kɛ mac nyabiɛl. Biɛ kula wä dhɔŋ la wä dhɔŋ jɛ mi wi̱i̱ kɛ la wä wi̱i̱ kä di̱i̱t rɔ wec tuɔɔr biɛ dhɔŋ cueec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ di baba cuŋ thi̱n. A ciek a mär. Ka wurä. Ka wurä la wä ca ti̱n juuc, ca kä juuc, ca kä juuc, ca kä juuc. Lɛpdiɛn la dap bɛ leny ni pär cök kä diɛt ciɛ ma lɛpdiɛn la ninɛ ninɛ. La dap bɛ leny ni pär cök kä diɛt ni piny la wä lɛp jäŋä. Yiëë yɛ ni car nanɛ la wä jɛn yiëë yɛ i̱ car ciɛ ma. Yiëë jɛ la wä liɛt dhɔr mi cɔal kɛ wal gak kɛ rɛ̈t piny kɛ lɛpdɛ, cɛ bap kɛ lɛpdɛ ja̱ŋ. Ciɛ ma cɛ tämɛ cɛ wä lɔŋ ni kä Wa̱a̱t. Ala wä jɛn ca gaat tëë kɔn dee ca lueekiɛn cua̱th. Mi ci thɔɔr duŋ ti̱i̱t ku ben. Thɔɔr duŋ ti̱i̱t ëë lar wurɛ dan ëë ca mëë ca yɔr nhial a gaat bo̱o̱c cɔ̱ɔ̱r ni cäŋ i̱ wurɛ dan la wur cieŋ gua̱a̱r mëë dan kɔn ëë ri cɔɔr wëë da. Wur cieŋ gua̱a̱r mëë ca lueŋ a wur jäŋ. Mëë jiö thɔɔr duŋ ti̱i̱t ma ji̱n ni nɛn ɛ nyin ka̱a̱c ni kɔ wur mi cuer. A la thɔɔr duŋ ti̱i̱t mi puur i̱ bɛl kɛn rɛy ka kädɛ ni cieŋ ɛ dan ɛ ci ja̱ŋ ɛ lar ɛ wä nuɔ̱ɔ̱r i̱ ciɛ raan. Cɛ wä nyuur i̱ luaadɛ puur ni bɛl kɛn ni rɛy ka kädɛ ɛn gat dilä. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔk kɔk. Murä ni wä lar ni yɛ gɔn tämɛ tɔrɔ ɛ thuɔ̱ɔ̱dan ɛ ka juuyä. Ji̱ tɔŋ nyaŋ mɛ bä lar yɛ gɔaa wä bia raar kä gääk ni yɛn män diaal in te gua̱a̱th mɛ na kɛ lany. Ka jiö yɛn tämɛ ca taŋ nyaŋ mɔc kɛ nɛ kɛ la wä jɛn bikɛ wä rɛt guɛy jɛ bikɛ wä pɛn ni ɛn däär di̱i̱t mɛ kä jɛ ba dup ja dɔr thäŋ mi. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ca kɛ rɛt in gua̱a̱ bär ɛmɔ kɛɛliw. Ciɛ jɛn ci ti ri ben ben ala ɣöö liɛt dhɔr mi cɔal kɛ, rɛy dhɔr ni cɔal i̱ yi̱ di̱i̱t ɛ dhɔr nani cɔal kɛ, dhɔr ni cɔal kɛ wal gak. Ala mun ɛmɛ nani ca lueŋ kɛ dɔ̱ma̱i̱diɛn jiääk ɛ nööŋ kɛ kä wur mi cɔal kɛ Masebeni. Ca yɛy kɛn kɛ lɛpdiɛn wec gua̱a̱n tämɛ lɛp diɛŋ ɛ kuɛl a lɔw dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱t la wa̱a̱ yɛ yɔ̱p pi̱w kä Mathur ca jɛ lueŋ kɛ la̱k. Ca rɛ nɛn mɛ lual mi jiääm kä nɛn nɛn kä bi̱i̱ ba. Ca rɛ nɛn mɛ lual mi jiääm kä nɛn nɛn kä bi̱i̱ ba. Jɛ ruac lar yɛn ama yɛn Division 20 kä social media kɛ maarä diaal ɣöö jiayɛ rɔ̱dun. Jiɔni yɛ ɣöö jiayɛ rɔ̱dun ci gua̱th cop kɛ gua̱th kä tëë diaal tëë kɔn la lar jɛ yɛ ɣöö yɛn tin kɔn lar kɛ kɛn i̱ dɛ kɔn tɛ gua̱th ma ŋa̱c kɛ luɔt yɛn a kɛn. Jɛ report a kam kɛ kɔn täämɛ kɔn i̱ diaal kɔn tɛ kä social media ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö kum mi jɛn i̱ wiɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ. Köpɛ jɛn ɛ UK. Köpɛ ba cop ɛ wur jäŋä mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny. Gäräŋ Ateny ɛ but yɛn kɛ yɔ̱ɔ̱tdä kä yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ kui̱ yɛn min tuɔɔkä mi cɔal kɛ AI. Lɛ yɛn a jiöc a yio̱o̱ ci Gäräŋ Ateny cɛ cop nyandɛ ci dhɔr cɛ cop ni kä Köpɛ. Ca jam ba wä latdɛ kɛn ni kä ni̱em ni ti kɔn ni kä Köpɛ. Gäräŋ Ateny jɛn puɔ̱nydɛ lääk ni la kä kɛ cäŋ däär. Cɛ la lääk kä cɛ wä ni rɛy köl mi tëë thi̱n. Köpɛ mi nan cɔpdɛ kɛ jɛ a lar jɛ ni gɔaa bä mi wä yɛn a wä liŋ a wä cikɛ cop kä Köpɛ mi nan a cikɛ cop thi̱n. Kɛnɛ bol bi rɔɔn. Kuɛ ŋa̱c gɔaa wä can ni thil wec nuäärä mi cɔal kɛ nuäär mi tɛtɛkä. So lar ni yɛ lär a wä jɛn pa̱nykiɛn ca kä wä riaw kä dɔɔr ni tämɛ rɛy thuɔ̱ɔ̱dan a tha̱a̱ŋkiɛn kɔn ta̱kä wa̱a̱t guɛy jɛ bikɛ jiɛn a wäri. An cɛ duthin a cɛ duthin. Jɛ ruac lar yɛn amɔ. Cɛ duthin. Cikɛ riaw wala wä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ lal ga̱a̱c a gɔl go̱o̱ a lal go̱o̱ŋ kɛn dial gɛɛl ca rɔ lal ga̱a̱c rɛy bil geni kɛn dial gɛɛl a tämɛl gɛɛl. Thilɛ yunipol guɔm a ba luɔl guɔm a kɛl gɛɛl. Cuŋä yɔt kä ji̱ ram mɔ kɛn dial gɛɛl cikɛ lal ga̱a̱c kɛn dial gɛɛl a kɔ lal ga̱a̱c yɛl gɛɛl thol guɔk. Cikɛ lal ga̱a̱c kɛn dial gɛɛl kɛn dial geni dial gɛɛl kɔl gɔn ca kɔl guɔny wal go̱o̱ bikɛ wal go̱o̱ rɛy dhɔr gɔal kä a kɔl go̱o̱ bɛ. Cikɛ bi col go̱o̱ kä a kɔl go̱o̱ bɛ. Ca kä rial gɛw kɛn dial gɛl tämɛl gɛ thilɛ ral gan mɛ ku jal gat ciɛ mat gat kɛ yunipol guɔm. Kɛn dial gɛl ca kä lal gäi kä kɛn yunipol guɔm ni kiɛn dial gɛl kɛn jal gaŋ ci jal gaŋ lal gäi. Ci thal gaŋ diɛn gɛn cɛ pɛl gɛn thil gin wal go̱o̱ kɛl gɛn bikɛ lal gäi rɛy dhɔr gɔal. Jɛ ruac la̱r yɛn ama yɛn nɛy diaal liŋ yɛn thok ɛmɛ kuɛ translate kuɛ la̱r nɛ kɔn. Ram mi liŋ yɛn thok ɛmɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni nuääri. Bä ruac yɛn ni kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni nuääri cikɛ lal ga̱a̱c cɛ jal ga̱a̱ŋ lal ga̱a̱c cɛ ku tol guɔk lul guur rual guay. Kuɛ lil giŋ rual guay ɛmɔl gɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni dak kɔn nuääri. Ci jal ga̱a̱ŋ rual cikɛ lal ga̱a̱c cikɛ bi col guɔk kä jur guɔk kɛn dial gɛɛl bi cikɛ lal ga̱a̱c. Min dɔ̱ŋ a bä nyɔk kɛ la̱r yɛ mi la guun ni ɣöö mi gɔaa mi la̱rä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ youth army cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Lɛpdɛ la rɔɔkɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area cɛ jɔw ɛ puc ɛ ɣöö kɛn kɛn nɛy bath ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɛn nal gäk ɛ jɛl giek kɛn bor gol kɛn dial gɛl mani del geni kɛl gɛl ca kɛ thul gök ɛ del geni ti kɔl gɔn in bel gee. Del gee in bor gol in bel gee rɛy dhɔr gɔl mi cɔali. Kä ku jebɛ. Rɛy mɔr leni a cikɛ jebɛ ni kɛ mɔr leni. Wei in bumbum in cɛr kɛ wei in ca del gat lɔkä. Kɔn gaat diaal kɔn la nak na kɛn gaat la la ti la kual kɛ kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr ba kulɛ naŋ. Ŋäc yɛn ɛ wee ja̱a̱ŋ buɔɔr la kual kɛ gaat kɔn kɛn la kɔn wee gaat naŋ kɛ ɛ ji̱ ɛ jepɛ ni cikɛ kɛn mɔr leni. Ca pay bɛ pay na wä dee lɛ ko̱o̱r ɛmɛ wee kɛn ɛ dee kual gaat kɔn kual kɛ kɛn kɛ buɔɔr. Buɔɔr la kual kɛ gaat kɔn kɛn ba kulɛ nööŋ jepɛ ni kɛn ba wä kɛ wä kɛ kɛn. Ɛ jɛn cap yɛn ca kul la̱t ɛ kɛn kä gaat ɛ wee diaal kɔn la yɛn kä nɛn la bä bi luny jaw bä bi nyiee kɔn kɔn lɔw. Gul ka gaat kɔn. Ala ɣöö kɛn mɔr lɛni cikɛ nɛy ti jiɛc ci wä gulɛ wan nɛy ti la kuël a wan ni jiɛn cɔali bor bor ci dunia pɛn ci thaak diɛn pɛn thin wei gua̱a̱. So jɛn a lar yɛn ɛmɛ ɣöö bi ba cɛ rɔɔdɛ wäl kä jɛn ci thɔr duŋ ti ben thɔr in tɔt. He thɔr in tɔt. Ala dee jɛn na gat mi ci a cɛ lɛ ruac thin a cɛ lat ruac mi ci kɛ ɣöö ni. So min ba lar yɛ jɛn a la kamɛ yɛn ɛmɔ ɣöö jɛn ci ko̱r ci nyieny kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko̱r cɛ nyieny ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ko̱r thɔɔl luaak ëë ca lat ëë ŋundɛ nyi yiëël jɛn cɛ pɛn thi̱n. Ɛn gua̱a̱th nan nyieny na thi̱n wadɛ jɛn thɔɔl luaak. Ko̱r thɔɔl luaak ëë ca lat ëë ɣöö ba mac ba mac ba kɛ kuany ni gölä. A jɛn ci tuɔɔŋ wala gaat Jinubä Sudan tin kɔn i̱ ca nöŋ ɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn mac kiɛn. Ca lat ni jɛ duum mac la ɣöö mac i̱ te mi ca ku päl i̱ jɛ la gääk duëël. Bi ba cɛ ruac mac cɛ päl i̱ jɛ ko̱o̱m mac tin kɔn tin diaal kɔn i̱ ca nööŋ kɛn diaal mäni dɛy mac ni thil ram mi lat kɛn i̱. Thilɛ kɔn riɛk dɛɛni kä thilɛ kɔn riɛk la riɛk mäcni. Cikɛ kap kɛ mäc ma ca kä disar ma gaat ma nyier. Täm ruac thok dan mäni ji̱ ram kɔn Division 20 kɔn kɛ di ba mi dan dhiec ca kam kɔn dɛ biba wiaa biba. Kuɛ lar i̱ biba, Division 20 biba. Ca kɔn moc kä di ba wä nan dhiec ti kɔn ti ca wä käp rɛy waŋ. Cikɛ riaw. Ci jalgaŋ lal ga̱a̱y. Ci thal ga̱a̱y diɛl giɛn, ca pɛl giɛn thil gi̱n. Ci jalgaŋ lal ga̱a̱y. Jalgaŋ cikɛ lal ga̱a̱y. Kul gumɛ mi jiɛl giɛk ɛ jalgaŋ ci bɛl gen kä jul gumɛ wɛl gumɛ bɛ nuɛl guɔ̱ri diɛl giɛl kɔl gɔn te rɛy lɔl gɔɔkä bɛ thul gu. Kul guɔth i̱ jalgaŋ lɔl gɔɔk cɛ kulɛ wɛl gɔɔk nil gi. Thilɛ gɔl gua̱a̱mɛ cɛ wä thil gi cikɛ lal ga̱a̱y kɛn diɛl giɛl ca yunipol guɔ̱m ni kɛn diɛl giɛl cikɛ thil giɛl mi bi jalgaŋ a kɛl gɛ cikɛ lal ga̱a̱y. So thil lɛ dee mi jiɛy mi bi loc jɔw. A jɛn kualɛ lɛ nama la wä nyan ɣän kɛ yɛ tip yam. Jinubä Sudan i̱ kɛn i̱ gal i̱ tekɛ kɛ dee mi tekä Rwanda, mäni i̱ dee Rwanda ba nööŋ kä bɛ bä riaw. I̱ kɛn i̱ tekɛ kɛ dee in ja̱a̱ŋ mi tekä Rwanda kɔn i̱ bakɛ kulɛ yuun i̱ gaat dɛl i̱ ni̱i̱l. Bakɛ nööŋ kä gaat dɛl i̱ ni̱i̱l i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ bakɛ bɛ timɛ kɛn. Kɛnɛ gaat bulitin kɔn kula gaat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛn i̱ bakɛ bɛ timɛ kɛn. Ciɛ mi ca lat ɛ kɛn kɛ lɛp diɛn in ɣöö kɔn i̱ bakɛ kɛn nä. Ɛ kuɛ tɛm ni i̱ kɛn i̱ kɛ run an dhiec ti bee thil ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ wut raan kä alɛ ni̱i̱l mɛ bi ruac kä kumɛ Jinubä Sudan, i̱ mi ci nɛ i̱ sɛt kɔn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö ci wur jäŋ a jɛ ku nyuɔ̱th na ɣöö Jinubä Sudan lor ni jɛ pi̱t i̱ wä bɛ gaat kɛ bɛ kä thuk. Kä kuoth ɛn ku gaat ɛn ni la ca ci wä ni. Mi cäŋ ci ti rɛy ya̱a̱k ciɛ mi nɛɛnɛ di̱t ci nɛɛnɛ cɔal wä lony. Sorry, kuoth nhial. Ca la rɛ ji̱n cɛŋ wä cuŋ lɛp ɛn wä ɣöö mi jiääk. Division 20 biba. Wur nɛɛnɛ cɔal wä lony nɛɛnɛ cɛ jakä, oh, jɛn wä lony ca bɛ pa̱ny a wä today ca jiɛ wa gat jäŋä. Malgan ca lol gomɛ Jalgaŋ a wa jɛn mɛ Dalgan ca yɛ Dalgan rɛy Dalgan mi kä cu lul gu. No. Ca Malgan lol gomɛ Jalgaŋ. Lol gɔc dɛ mi Dalgan a lol gɔc Jalgaŋ ni. A Jalgaŋ a kucɛ na Dalgan a wol gɔc cɛ cuɔl guɔ̱ŋ. Than dɛ mɛl gɛ. Ɛ mi dil gi̱i̱t la wol gɔc cɛ dɛ Jalgaŋ kiɛ kɛ Galgaŋ. Tëëkɛ juɔl guɔ̱r mɛ bär gär. Dɛ, so jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Lar nɔ kɔn nhial tath luaac. Gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Jiɔn ɛ biba biba. Ca rɔ diɛn ɔ thiam kän tämɛ te rɔ ɛ thok dan ɛn dhɔr mi cal kɛ wa̱a̱ di kual ɛ guic ɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn i̱ jɛn mɛk dhɛn diɛn. A cɛ lɛ namɛ namɛ. Ɛn nyɛ dilä ciɛ mɛ bä la lan ni jɛ. So jɛn ɛnan ɛ lar ɛ yɛ ɣöö jɛn ɛ kɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ cikɛ jiɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ ya rɔ thiam. Kɛn diaal a tämɛ nyär puɔt. Ciɛ nyär puɔt, nyär puɔt dee duŋ ja̱a̱n ciɛ ma, sorry. Lɛ ben nɛmɛ ŋu la wee nyin ja̱a̱n ni nyɔ nööŋɔ. Ja̱a̱n yɔal bol bi rɔɔnä. Bɛ wee ma nyin kɛ mɛ la kua̱ny nyin kɛ käŋä. Ya. So jɛn an a lar a yɛ mi ciek kɛn nɛmɛ yɛn ciɛ maari diaal kɔn dee yɛn an a iliŋ a jɛn an a pen wee ba ba raar. Ɛ mi gɔaa dɔ̱diɛn an a ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben a wee jɛn kɛn nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ Murleni. Cikɛ jiɛn cikɛ wä rɛy dhuaar nɛn dee kɔn i̱ cal kɛ Bor. Ca muɔr, ca Bor ca kɛ wä ner a kɛn. Ca kɛ wä lɛr kä malɛ. Ca män jɔɔk ni ti kɔn i̱ ca cɔwkiɛn ben ni rɛy lɔɔkä ca kɛ ruɔt tuɔɔk däp gaat gaat Murleni. Lar rɛy youth Murleni lar kä tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat. Ma la liŋ yɛn ɛmɔ ji̱ thieekä ca wec rɔ mi nɛn i̱ cieŋ ciɛ gaak ca wec rɔ mathin. Nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Greater Pibor kɛn ɛ lɔw. Kä pa̱a̱n gak tekɛ nɛ. Kɛn ɛ ti la nhɔakä ni wä nyi̱i̱ŋ ɛ kä rɔɔdiɛn mi tëë mi nöök raan kä kɛn thor dho̱r ɛ da̱a̱n diɔ̱k ti̱ti̱. A yɛŋ ciek cäŋ ci wä niɛn dee jäŋ ɛ bä rɛy dhɔaar ɛnan bä. Dee gaat Bor cär ben kɛ jɔk den ja̱ŋ ɛ ben ɛn i̱ waŋdɛ. Cɛ ji̱ Greater Pibor cɛ kɛ den ɛ. Cɛ yɛ salute yɛn youth in kɔn ɛ ci jiɛn ɛ Greater Pibor Administrative Area ca nɛy ti jɛ naŋ jiec wi̱i̱ ŋuan. Ca kɛ bɛl dup ɛ kɛn. Nɛy ti jɛ naŋ jiec wi̱i̱ ŋuan ti la dee ni kiɛn. Ci duɔ̱n yɛn kuɔth thi̱n ciɛ ma mi̱eth ga̱a̱c ni ti gua̱a̱ bi wä thi̱n ɔ. Ma ya̱rä ku tuɔ̱m Jinub Sudan ɔ wi̱i̱ nɛy ti wäth diaal. Mi̱eth ga̱a̱c ci thaak diɛn jɛ pɛn thi̱n ni rɛl a thaak a luaam a ŋuɛl. So jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ ɣöö jɛn ko̱r nan ci nyieny mi nan cɛ tekɛ thaak ni da̱a̱n diɔ̱k ko̱r cɛ min ɛlɔ̱ŋ. Cɛ min ɛlɔ̱ŋ cɛ röm kɛ thɔɔk duŋ ti̱i̱t ala ɣöö jɛn ɛn bi̱i̱ ba ca ku pieth ɛ walɛ kɛn ca bi nyɔ ala kɛ cua̱c cuŋ ala ɣöö kiɛ kɛ mac kä piny ɛ kɛn lar kɛn ɛ i̱ thilɛ mi yal ɣac ɣöö bi ma bo̱r yo̱o̱ ruac ɣac. Ciɛ mar wur jäŋä mi na ciɛ ma ma mual yɛn lɔc tɛth ji̱ wur nan ci lar wur jäŋä ja̱ŋ yɔal ma bo̱o̱th dhɔl. Ja̱ŋ ɛnan ɛ ba ku bɛ ruac ni mun gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛnan ruac yɛ lar yɛ bi na wä ni dɔk dɔk kɛ ŋa̱a̱ni dɔk kɛ nuääri. Dɔk kɛ nuääri. Dɔk ti kɔn ca ɣa̱c ɣöö dap rɛydiɛn. Ca jɛ dap rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ mun dɔk ɛnan ca yɛ dap thi̱n. Ay ɣöö ɛ party. Ca dee lar ɛ bi ɣa̱c ɣöö bɛ wä kä dɔk kuɛl wä kä dɔk kɛ ɣöödi kä dɔk kɛ nuääri. Ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kuoth wei. Kuoth wei. Kuoth wei ciɛ ma ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur ciɛ ma ca dhɔr a ca dhɔr ɛnan a ca laŋ ken bɛ ŋa̱r ŋa̱r a ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal bo̱o̱l ma kuëë. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Cu gaan nyi rɔl cua dhɔr mi cual kɛ laŋ ken cua bɛ ŋa̱r ciɛ ma kuoth kä mi nɛy ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal kɛ bo̱o̱l ma kuëë ciɛ ma gat jiökni la lar kɛ mar ma ma mual diaal. Gat jiöni. Aa? Wurɛ nan ci ji̱ jɛ ku tekɛ ta̱a̱ nan jɛn cɛ ku tueckɛ cien. Ma bo̱th dhɔl cɛ tueckɛ cien. Bɛ nɛy ba da̱a̱k kɔn nuääri ti li̱w kɛɛl dɔk dɔk kɛ nuääri. Mama mual diaal lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ man nyaat bo̱r jiöö man dee mi bo̱r. Ma ram mi gɔaa. Lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ ciek cɛ waŋ dɔɔk kä nyɛ cɛ waŋ dɔɔk ŋa̱c George wɛ i̱ dap thok duël ma ko̱k ko̱k. Gal a di ni riet ti thuɔ̱ɔ̱m a din bi kuoth i̱ puoth mama mual diaal nɛn nɛ yi̱ kɔn gaa nuääri diaal. Gɔaa wä cië luɔc jɛn ɛ wur jäŋ ɛ puc ciɛ wur lɔkä. A ciɛ wur lɔkä ciɛ ma cɛ rɛm ɛ danɛ kɔ riet. Mɛ naŋ dee ni lu ruac cuɛ wee i̱ ji̱ känyä tɔ̱ cikɛ nɛ kɔ. A cuɛ dee li̱w nɛ kɔn lɔk tin thuɔ̱ɔ̱ ciɛ ma yonɛ dee li̱w kɔn gaat buɔr cä. Cɛ cɛ ri jɛ. Ɛ jɛn ɛ ca nyɔk kɛ mi lar kɛ walɛ i̱ thiɛ lɛ ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱r nɛ rɛy lɔkä kun nɛ lɛ go̱o̱r kä wä mi naŋ ja̱a̱ŋ rɛy lɔkä. Ɛŋu mi naŋ kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy lɔkä? Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ni tɛn dhɔr nan. Murleni ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn. Murleni, I salute them. Ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ca män jɔɔk ni ya cɔw kɛn ni rɛy lɔkä ya wä tuɔɔk diɛp kɛ däp gaat. Ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lɔw. Ci kɔn te nɛy kä Murleni cia mi gɔaa lat. Kɛ ɣöö lɔw tekɛ tiɛɛl mi nɛn yɛn kɛ. Ca ciek ran diɛn ca ya nhɔakɛ kɛn ni bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ. Ciek raadɔdiɛn ɛnɛnɛ mi ci ma ŋa̱t kä ciek kä kɛn ja̱a̱ŋ tɔ nɔ. Ci luaatdɛ mi tɔ̱ ciek jäŋ kɔ la wi̱i̱ jɛ wä riɛmdɛ wä ka̱m ŋa̱t kä. Dee la wä te ni kuɛ̈ɛ̈dɛ mi dee wä naŋ a ja̱ŋ. Thilɛ jɛ. Ci kɛn na nhɔk a wä ci mɔr liɛn jɛ la wi̱i̱diɛn a wä kɛn ba män jɔɔk ni tɔ kɔn a dap gaatdɛ kɛn cɛ gɔaa lɔ. Mɔr liɛn ci a mi gɔaa la̱t. Keep going. Wiaa kä wä nhiam. A jɛn ci rɔɔdɛ la̱t ɛn a mɔ. Ɛn täm di ruac thokdan ɛ kɛn ba kuɛn ni kɛn rɛw diɔ̱k kɛn tin kɛn wä kä biɛl kɛy. Kɛn wä kä biɛl kɛy. I̱ kɛn wä kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat kä wal gak i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat dhɔr mi cal kɛ Pathai i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat rɛy dhɔaar mi cal kɛ Nyirol County. Kä ɣet kuat ta̱a̱ da̱a̱ la munda mi gɔaa. Duel wal in ci nɛy rɔm. Duel wal la min thuɔ̱ɔ̱. Dhɔr in ci nɛy rɔm, dhɔr in ci gaa lɔɔk kä pi̱i̱th. Dhɔr in thilɛ kɔk kum mi go̱r nɛy thi̱n. Ɛ kɛn ni min ca lat thi̱n inhɔŋ nɛy yɛ. Ɛ kɛn ni min ca lat thi̱n inhɔŋ nɛy yɛ. Kɛn diaal in ja̱a̱ŋ kiɛn ani nɛ anɛ mi cal kɛ dak kueth cuŋ ɛ cuŋ ɛ kɛ cuŋ mi kɛ thil i̱ pa̱th ni cɛ tekɛ nɛn ci riɔp dɛ ci tetdɛ ci ciöödɛ bär nɛ yɛn ɛ ciöödɛ ba ɛ ci ciöödɛ kɛ ciööd bar kɛ dhal mi go̱r riɔp dɛ bär raar kɛ riɔp bar kɛ dhal kɛ riɔp leni. Nɛ anɛ jɛ cuŋ ɛ kɛ warɛ ti jiɛ. Bia kulɛ wä ni yɛn ɛ gat kör gat luaak. Ka yɛn ka i̱ cia run kap caap ti kɔn. Mun ɛ nana lar yɛn i̱ gɔaa cia tɔ̱k bi dɔl ɛ ni lar ɛ wä ti. Cia tɔ̱k bi dɔl. Lɔw ti kɔn mi ji̱n i̱ guiy i̱ jɛ ci kä jo̱o̱y. Kulɛ ŋuani ɣöö ki̱ni kä jo̱o̱y. A ba lar ɛ kɛn in dee lɔw thɛr in dä. Nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r la yɛn a guiy dee thɛr in dä. Cia bi cäl ci bi thuɔ̱ɔ̱ni a kɔn. Banɛ rɔ muɔ̱ny a määth. Ɛ jɛn ni bɛ kɛ lier ɛ wur nani bɛ kɛ lier ɛ jɛn ni bɛ lier ɛ bɛ lier i̱ ciw ɛ ji̱n ni bi kɛ lier ɛ bi lier ɛ bi lier i̱ ciw. Bi kɛ lier a i̱ ɣööda bi lier dhök a i̱ ɣööda bɛ lier dhök. Bɛ lier ɛ bɛ lier ciw. A i̱ ɣööda bɛ lier dhök. Bɛ lier ɛ bɛ lier ciw. A i̱ ɣöö bi ba bɛ lier dhök. Banɛ tini thin mi tɔ kɔn kɛ run banɛ tini ciöŋä. Ci nɛ dee mɛ thɛrända kɛ wur jäŋä. Ram mi jiäŋä mi ca dɔny nhiam ka̱a̱ndɛ man palɛa. Dee itɛ rɛy lɔɔkä mɔ la ɣöö jɛn thilɛ mi luny jɔw thin kuɛ la ɣöö cɛ kulɛ bä jɔɔny tämɛ wä ca lic ni gaat ɣälɛ ni̱i̱l duundɛ ɣöö ɣälɛ ni̱i̱l yɛn män ɣälɛ ni̱i̱l diaal. Ɛ kuɛ tɛm ni dhɔr mi cual kɛ, ɛ kuɛ tɛm ni kä Shuluk community. A bän ni kuiɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ni kɛɛliw. Tuɔɔn ni jɛ ɣöö jɛn banɛ dap tuɔɔn ni jɛ dap kɛ ɣöö ti diaal kɔn cikɛ li̱w dap ni kɛ. Ram mi tëë cɔw mi ci wä gua̱a̱ mɔ tuɔɔk wiee kä gui̱n rɔɔdu wun a wur. Gui̱n rɔɔdu wun a wur kɔn gua̱a̱ nan cikɛ wä thi̱n cikɛ bi luny jɔw. Bä ruac i̱ a wi̱c ɛŋɔ kä ŋän nya wuni ŋän nyi mal wuni pa̱ny a i̱ ɣöö bi̱i̱ ba bä li̱w ala a i̱ ɣöö riɛmdä kɛɛliw mäni mi̱em kä kɛ a i̱ ɣöö. Cä dee mɛ thɛrändä. Ŋän cä dee mɛ thɛrändä kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ cɔw. Ŋän ɛ ŋän ciek wuni. Okay. Kä ŋän ciek mi ca ŋän nyam mi ca dap kɛ gaan manä kɛɛl. Kä ŋän nyam mi tekɛ gua̱ni. Mi la yɛn kan yɛn la kɛ ruac na rɛy lɔkä ruac ni ti ci li̱w. Bo̱o̱r i̱ ca̱r bo̱o̱r lɔkä wec gua̱a̱r pa̱ny. Wec da kɔn gaat di nɔy kɛ kä wec nan ci baŋ a rɛt. Duundɛ ɣöö kɛ riet ca lat yɛ Ŋundɛŋ kä gua̱a̱th diaal kɔn ca lat ca cop yɛn ga̱ŋ diaal kɔn la ruac ɣaak ɣaak. Gua̱a̱th di kɔn ca lat ca cop ca lat kä history Ŋundɛŋ wa ba cop kɛn ko̱r ci ku nyieeny walɛ mɛ ko̱r thɔɔl lɔa. Nyieeny kɛ thɔɔl lɔa walɛ cɛ ku nyieeny kɛ ko̱r in jiääk. Kä mäc cɛ lat dee ba kuany piny ba kɛ mäc gan ja̱a̱ni puc kä mäc walɛ. Te ruac thokdanɛ ka̱n kä luäŋ kɛ ka̱mani te ruac thokdanɛ ka̱n kä ni thok kɛ kuël. Min cɛ rɔ ku leny ni kɛ ciök kɛn puɔ̱nydɛn ja̱a̱n cä kac ni kac la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t ɛ ɣöö kɛn cikɛ report ni thuɔ̱k käm raan. Mi kula wä bi ni kɛn ala wä jɛn ba mi ca thok dee ɣöö kä mi yɔal a bol bi rɔɔn kula ka̱m ŋa̱t rɔ bi nyin kula bi lueny. Sorry. Ɛ dämaar mi di̱i̱t. Cäŋ ni mi ca lɔcdɛ naŋ a ja̱a̱ŋ ciɛ ma te riɛm nuɔɔri sorry. Ɛ my big brother sorry. Gɔaa dee la riɛn mi jiɛ. Ciɛ jɛn. Ka̱n mäc ka̱n kɛn thuk kɛ kuenyɛ tɛ. Jɛn history mɛ ca lat ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛmɔ ni ɛma jɛ mɛ wa bɛ dɔp. Jɛn history mɛ ca lat ka lɔ kä ŋäc kɛ luɔt ɛ kɛn. Dhɔr yɛn ɛn a rɛɛd ɛ pi̱w puc. Gua̱th diaal ni kɔn ɛ cɛ pi̱w thi̱n ɛ wa lɛ jɛn gua̱th ca lat ɛ wa bɛ pi̱w thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ca kɛ wä nyuɔ̱th mi di̱i̱t thi̱n, haleluya. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yiëë gɔaa ɣöö jɛn ɛ nan ɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ jaak ci rɔɔdɛ käm ni kä gaat Greater Pibor. Jaak ci rɔɔdɛ käm ni thɔŋ ɛmɛ cɛ rɔ käp ɛ duɛk. Tɛ̈t tin, cikɛ tɛ̈t Shuluk community. Shuluk community. Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r jɔɔdun cuarɛ dual. Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r jaa jɔɔdun cuarɛ dual. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaat manikɔ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaat manikɔ ma kalɛ dhɔrun. Ma kalɛ dhɔrun kɛ gaat Ki̱i̱r. Shuluk community ŋäcnɛ yɛ ɣöö ma kalɛ dhɔrun cuarɛ dual Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r jɔɔdun. Ɛ yɛmɛ nyɔt bɛ kɛn ŋɔ Apadaŋ. Apadaŋ kɛnɛ lual ɛ yak dɛ kɛɛl kɛ ŋut ɛ yɛmɛ ŋɔ nyɔn bɛ kɛn. Amɛ ya mɛ irom bɛ korun bia kɛ nɛn ba yɛ lor. Cia bi te däär bam Shuluk ba yɛ lor. Ba yɛ lor. Ba yɛ lor ɛ Nuɔr Bil. Nuɔr Bil ba yɛ lor. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɣɔam kɛ ni yɛ kɛ jɛn wur lɛw lɛw nan la ja̱ŋ cɛ bɛ jɔɔy ɣöö man ca lom ɛ ja̱ŋ ca kulɛ dap ɛ ja̱ŋ ɛ jɛn te jɛ lɔc. Ciɛ lɔcdɛ ri ciɛ lɔc Shuluk. Ɛ jɛn kualɛ nöm ni Parɔm. Mëë jiɛ ɣä Parɔm ɛ ɣöö ji̱n ɛ lɔc köp Parɔm ɛ nan ŋa̱c jɛ ɛ wur lɔcdɛ ɛ wut tɛt. Te lɔcdɛ tɛt. Te lɔcdɛ kɛ Shuluk community wur nan wur cɔri Parɔm. Ni ɛmɛ nɛn yɛn ɛ la wä wɛn a wɛkɛ nɛ kä Pan Gak. Pua̱a̱th kɛ ni jɛ tëët kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ ba kulɛ däk kɛ Nuääri. Bi nɛ yɛ forgive. Shilluk community bi nɛ yɛ forgive. Bi nɛ yɛ forgive kɔ yɛn kɛ yɛn thok duel, yɛn thok duel mi tɔt kä kɛ yɛn jiɛɛran ni kɔ, kä kɛ yɛn nɛ kɔ. Bi nɛ yɛ forgive, ba yɛ luäk Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r. Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r jɔɔdun bɛ yɛ luäk. Apadaŋ ti kɔn bia kä ŋuar däär, a wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. A wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. History cɛ pɛn go̱o̱ydɛ. A wa ŋuar nani bi Ki̱i̱r wä tɔŋ. Mëë ca wee wan kɛ jɛ pan thok duëël man nyɛ guɛɛy. Ɛn kuëër ɛ liŋ in ɛ pan ɛ kuëër lat jɔɔr ɛ nyiny ko̱r thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Guit County. Ɛ jɛn thok duëël ɛ dapkɛ, ɛ jɛn pan nɔmɛ dapkɛ nyɛ guɛɛy thi̱n. Nyɛ guɛɛy ɛ ku la cië lat jɔɔr ɛ ku lat jɔɔr ɛ lɛ nööŋ ɛ la ɣöö kuëër ku na lɛ nööŋ dɔɔr. Nyɛ guɛɛy jɛn thok duëël yɛn ɛmɛ pan nɛn ɛn yɛn ɛ ti̱ri kɛ ŋuɔ̱t. Mɛn ba la̱r yɛ gɔaa. Ko̱r mɛ tɛr kɔn ɛmɛ jɛn ɛ ko̱r kɔn nhial. Jɛn ɛ ca bi jo̱o̱c ni kɔn. Ŋän ɛ jɛn, jɛn update ɛ ba ka̱m kɔn ɛnɔmɔ ɛn ɣöö mec tëë ca lat ɛ ɣöö jɛn Thɔɔl Lɔa. Yɛn ɛ ni ŋäc yɛn history Thɔɔl Lɔa. Ŋän ɛmɛ la liɛŋä kɛn ti̱ri. La liɛŋä kɛn. Yi wa ɛn Thɔɔl Lɔa mɔ kɛn ɛ jɔk luaak gua̱a̱r guɛy kɛn rɔɔdiɛn ɛnɛ. La nɛ yɛ ret kɛ jɛ ŋua̱a̱ mɛ ba wen ɛnɛ inɛ mɛ i̱ jɛn Thɔɔl Lɔa i̱ wa ba ja̱ŋ bɛ joc ithin. Ciɛ ma jɛn gua̱a̱ ca ja̱ŋ joc ithin walɛ. An ko̱r ɛmɔ wa cɛ ca wee bɛ miɛc kɛ miɛc mi di̱t kä wa cɛ miɛc ɛ puc ɛ ko̱r. Ko̱r cɛ röm ni mi naan kɛ thaar 3 mi nɛn yɛn kɛ thaar 3 kä Africa. Ta̱a̱ bupä la ɣöö liepä la guɛy ni telephone. Pay kä ba juɔ̱cni ɛ wäärä kä jɛn cakɛ juɔ̱c dup da̱ŋ rɛw. Min gɔaa te thi̱n ɛ ɣöö lɛp jäŋä, lɛp jäŋä kuɛ la lɔw tɛn ciɛ mi lual. A lɛp jäŋä mi lɔw. Min cɛ ku ɣöö raar ɛ lɛp dee la ɣöö cakɛ juɔ̱cni ni dhɔr. A mac la yor ni jɛ piny bɛ rɔ leny ni kärak cakɛ ka̱m raar ma ka̱ki̱ni. Ja̱ŋ la kämɛ käraar ma ni ka̱ki̱ni. Kämɛ käraar ma ni ka̱ki̱. Bɛ wuur kɛ puɔ̱nydɛ mi raar ni ca dam jɛ. A gua̱n. Mac ka̱n kɛn ɛ luäŋ kuën manasa. Jɛ ruany jɛ ri puɔl i̱ ca lar tämɛ wä ŋa̱a̱k kɛn ɛ wäär. Mäni run wɛ baak kä kɛn ɛ nɛy ti ci ku röm kɛ walɛ jɛn bi̱i̱bä. Ɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱ny in bi̱i̱bä mi ca ŋi̱eec ci ma ɣɔɔ i̱ dee in Bor. Ciɛ dee in Bor. Ciɛ dee in Bor cɛ ku röm kɛ bi̱i̱bä ci ku röm ɛ walɛ. Mɛ ku ruac ti thokdan ɛ walɛ in ko̱r i̱ ca tɛr ɛ walɛ mɛn. Ca ŋä dee ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä. Ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä ca ŋä report. Ca ŋä report ɛ ja̱a̱ŋ. Ca ŋä report ɛ kɛn useless people. Yɛn ɛ bia ŋä luäŋ, cia ŋä bi luäŋ. Cia rɔ ri̱n ni kɛ wat ca bɛ yiɛɛr ɛ bi nyɔk. So jɛ ruac lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä rɔɔdä ku ga̱r raar. Jiɔ kɔn diaal ɛ ɣöö ko̱r jaath thi̱n. Ɛn täämɛ ruac thokdan ɛ tin kɔn ɛ ca juɔc kɛ niɛw niɛw. Gaar ya kɔɔriɛn. Tin kɔn i̱ ci wä kä wa̱a̱t i̱ tämɛ ala wä la yɔ̱k kɛ yɔ̱k yɔ̱k ma thuuri mi na la wa ɣɔn kɛ jɛ kɛ yɔ̱k nɛnɛ dee lep kɛn lo̱k kɛ la̱k ca kɛ luäŋ kɛ la̱k ciɛ ma duɔ̱r cɛ bɛy. Ala riɛn i̱ gɔaa ko̱ lep diɛn ɛmɛ cɛ puɔ̱k dhuaar mi cɔl kɛ dhuaar mi cɔl a kuɛ tuɔ̱n ni wi̱i̱ yiëëni kä pa dɔɔc ciɛ ma cɛ bap kɛ lep den ja̱ŋ ciɛ ma lep jäŋä. Lep jäŋ ku la lep yam. Ja̱a̱ŋ gul kɛ tɛɛ lɛp ɛ jɛn jɛn jɔc kɛ puc ɣöö kɛ lëët. Kɛ ley. Ciɛ ma lɛpdiɛn wa cɛ car wa cɛ la̱t kä cɛ muec kɛ dhɔlɔt. Lɛpdiɛn wa cɛ car cɛ muec kɛ dhɔlɔt ciɛ ma ja̱a̱ŋ. Division 20 biba. La̱rä jɛ biba, Division 20 biba. Ca kɔn muec kɛ di baba ɛn da̱a̱ŋ dhiec di ca ɣaar kɔn Division 20 kä social media. Biba. So jɛn lar yɛn ɛmɔ bä rɔɔdä ga̱r raar ciɛ tɛth lɔc mi a ta̱a̱ thi̱n kä tɛth lɔcdä ni ɔ Kuɔth Nhial. Bä to̱k dɔl an bä to̱k dɔl. Tɛlɛ dee wä Kuoth ɛmɛ te nhial, Kuoth in ca raan. Cikɛ report dee ca Bor Cäär naŋ. Cäŋ yia kulɛ naŋ a Bor Cäär tin yɛ kulɛ dap kɛ ŋun. Bor Cäär ci nɛy rol i̱ ɣöö jɛn tɛmɛ derɛ nyɔl län. Kɔn yɛ mɛ pen ko̱r a ci a duŋ kä ɣöö ɛ tɛlɛ Bor Cäär. Tɛmɛ lat kɛ ni ŋäc yɛn ani gɔaa jɛn kuɛɛr a yan a yɛ walɛ ku yɛlɛ wä köpi. A yäŋ cia ku naŋ kä Malual Ciöt ba Malual Ciöt la ba wä ɣaar thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiäk thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiäk kä Malual Ciöt. Bor Ciöt lo̱ŋ nɛy ni ɣöö dee ri̱ŋ dee rɔ wä rol jan. Lakin nɔŋ cia dial kä ɣöö bɛ yɛ wä dap gaat kam lɛɛrɔ. Ciɛ jɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔ̱k ni kun kɛ ŋun ni kun dial kɔn. Kɛ ɣöö jɛn tämɛ ba yiökun ba kɛ wä rep yɛn ti dial kɔn ca yɛ bi la kam fake money ɛ jugwal wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ mec kɛ lɛ wiak kapä kɛ kam lɛɛrɔ. Duel diaal kɔn ca cuath kɛn ciene di diaal kɔn ca duel kɛn cuath ka wal ga wal bia tɔt Bor. Believe you me. Duel kɔn ca tɛth kɛn kɛn ca lan kɛ dhin kiö te ca moc ni kɛ ŋa̱t kɛ ca bil yɛn kɛ duel ti. Kɛ kɛn duel kun jɛ ri dhɔn cuath kɛn cieŋ kun. Banɛ wä no̱r Bor. Wä kɔn no̱r Bor. Banɛ wä no̱r Bor ala wä jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ kɛ walɛ. Nɛy kɔn bi tɔt rɛy pi̱i̱ni rɛy gueekni kɛ kɛn bikɛ wä ni ka liap. Kɛ mi̱eth ga̱a̱nyɛ tɔ. Ci wä liap. Banɛ wä Bor. So jɛn ɛn an lar yɛ, Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, bä rɔɔdä ga̱a̱r raar ŋuɔ̱dɛ kɛ mi. Wä mi wa mäc wä dol a ba kä la gua̱a̱k kɛ report in di̱i̱t ba bä raar run kä bi̱i̱ba, ba bä lar yɛ. Ba bä lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pek gua̱a̱th ɛn diɛn kuak diaal ɛ kɔn ɛ ci ben kä diaal. Ruac in ca lat ɛ kɛn ka̱n kɛ duɔ̱n kɛ kueny kɛ mäc. Mi luni ɣöö thilɛ ŋa̱t kä mi ca lat ɛ walɛ. Hi sis, hi. Hi. Ci ner kɛ mal mi gɔaa lɔŋ kui̱n mal mi di̱t ka̱n kɛ luäŋ amä kuany kɛ kɛ mɔ ni ɛn tämɛ. Ala wä thɔr duŋ ti kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ba wä kulɛ ruɔl run ba kɔn kulɛ kam report. Puɔ̱ny dhɔaar mi cual kɛ biël kɛy ala wä köpɛ green tɔɔn. Wecda mi di̱t köpɛ ala green tɔɔn. Ayo. Cuɔp wurɛ mi wurɛ nana tekɛ wi̱c ipat pat adan cuɔp de rɛydɛ. Bɛ gön pi̱w. Bɛ jiɛkä bɛ ja̱a̱ny. Ɛ UK. Ɛ London lɔ kä dhɔr nan. Ɛ London diɛn. Ɛ London diɛn. Thank you so much, guys. Ba raar kɛ wä jiɔni yɛ wä jɛn jaŋa kɔ bä te raar nɔ mi na liɛp ni jɛ. Kan te mɛ ŋuɔdɛ kɛ mɛ kuɛ continue. Riɛm na palan. Yɛn ji̱ pal diaal ti kɔn ta pal la ŋän ca pal thɔɔl. Jɛ la yɛn a nɛn te la bara la kɔn ŋui̱ŋ ni ŋän. Kä ci Yecu Kritho lar wee ji̱n mi ci kä juɔy. A jɛn mi ci kä juɔy. A jɛn a rem ni palu. Cu took dɔl kä cu rɛw lakin cɛ nyanä. Yɛn ciɛ mari diaal cä duth rɛwä. Kɛ ɣöö mi nanɛ te wanɛ mɔ mi duŋ di̱i̱t mi la tɛn kɛ kuɛl mi ciek kɛ min di̱i̱t la kuoth a ɣöŋun. Min di̱i̱t nanɛ la nɛ ya wä lier ɛ dhok kɔn nɛ tin guɛy kɛ wät ba nɛ lier ɛ ciw. Kä la nɛ ya wä lier ɛ dhok ciɛ ma la tiam ta̱a̱dä ŋä. Rep a palun. Kuɛ continue kɛ pal a kua̱t te rɛwä. Biba. Ɛn banɛ lɛ jiɛ. Kuoth malä puɔth gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Okay, mi cɛ dee pa̱t wee yɛ duun dhɔran kä Unity State. Ala wä duɔ̱ɔ̱r tin cäŋ ca la ɣa̱c. Gua̱n ni kɛ diaal ni mɛ ca mɛ pan ca nɛn ɛ kɛn. Dhɔran kä Unity State. Nyin kɛ diaal ni te mɛ gua̱n ni kɛ diaal cɛ rɔɔdɛ jiɛ yinɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ wee jɛn ɛ tɛk kɛ dee mi ci dee jiɛɛn. Tëëkɛ dee mi ci dee wee kac raar rɛy lɔkä mi ca kulɛ ga̱a̱r rɛy ga̱a̱kɛ ni kɛ rɛy la. Tëëkɛ dee mi ca dee gua̱a̱th kä ti te rɛy lɔkä. Kɛ kɛn ni bikɛ wäkä min tekä Bentiu. Min tekä Bentiu. Jɛn cɛ luɛk. An rem na palan. Kɛ wä mi gɔaa na lat kɛ gaat kɔn. Mëë lar yɛ. Kä la nɛ ya lät yɛ ni ciaŋ kɔn i̱ den diaal kɔn ŋäc nɛ yɛ gɔaa ɣöö ko̱r mi ca gui̱r ji̱ kɛ gɔaa ni jɛn. Ko̱r nɛ mɛ te kɔn thi̱n ciɛ competition. Nɛ mɛ mi ci kɔn cuɔp mi ci pekdan cɛ tekdan kɛɛliw cɛ ka̱n. Canɛ ti thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär kä canɛ cuuc canɛ dap gaat. Go̱rkɛ jɛ pucɛ kɛn wuni wä ba rɔ thöp kä kɛn ba thuur. Muloni wä jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä yɛn di a läär. Wä mi te rɛy dhɔaaran tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ci tin cɛn cɛ la ɣa̱c kɛn itin kä gua̱a̱ny ni kɛn diaal guɛc kɛn rɔɔdiɛn inɛ. Gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Okay. Gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Gua̱th te bɛ ruɔm thi̱n ɛ wa rap ɛmɛ guɛc jɛ. Ɛn dhɔr ɛnan ɛ wa biɛk piɛk ɛ ɣɔk ɛ kɛ nuur. Guɛc jɛ bi gaat köör ɛ cua. Mi luɔni ɣöö bi ŋuani ni mi ca lɛt kä rɛy lɔɔkä kɛn. Bi ŋuani mi ca lɛt kä rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö jɛn cuath kɛ ni caarä kɛn. Kän kɛ wä giëëkni cuath kɛ ni caarä kɛn ɛ rɛk ti kɔn in te rɛy caarä. So jɛn ɛ jɛn ɛn lar yie wä mi te rɛy dhɔaran kä Unity State mëë ca tuɔɔk pan kueer gua̱ndɔɔŋ. Ala kueer ŋuɔ̱n ɛmɛ jɛn ɛ jɛn gua̱a̱k ɛ jɛy kɔn thi̱n kueer lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kueer ɛn lat jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ jɛy mëë jɛy na thi̱n dhɔr ɛ dap kɛ nyɛ guɛɛc thi̱n. Jɛn ɛ ci duɔ̱ɔ̱r puɔ̱th thi̱n pan cɛr kɛ mëë tuɔɔk thar bi̱i̱kä. Kän tämɛ rɔy thok danɛ. Cɛ te nhial ɛlɔ. Anytime soon dee kɔn mi di̱i̱t dee kɔn ɛ liŋ mi dee tuɔɔr rɛy dhɔaran kä Unity State. La ni wi̱c jan ɛ gua̱n te diaal ɛ tɔ̱ kä bi Kuoth malä bɛ kɔn diaal gaŋ. A bä rɔɔdɛ kuoth ga̱a̱r raar tɛmɛ kä banɛ lɛ jiɛ ŋuɔ̱t dɛ kɛ mi. Bä yɛ nyɔk kɛ mi no̱ŋä yɛ tin kɔn ɛn la full update ba ka̱m raar cieŋ mi wɛ wa ruun kä yɛ. Ci nɛy ti kɔn guɛ yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. A Kuoth malä Kuoth tɛ kɛɛl kɛ yɛ Division 20 biba. Luaŋnɛ. Luaŋnɛ. Mi ki̱n ŋa cop cop ŋa. Okay. Rui̱ kɛ kä ŋuan kä tɛkɛ ti bɔm bɔm tɛkɛ thiecni da̱ŋ diɔ̱k ti ca thiec mɛ nan. Ci jiɔ mɛ nan ji̱ ram mɛ nan thiec ŋa kä social media ci jiɔ bä ji̱ lo̱c kä ci nɛn a di̱n ni ci ŋa nyɔk kɛ mi ci ŋa inbox ci ŋa jiɔ mɛ ri cu thiec mɛ nan pä ruëëc. Ya, thiec nan thiec kɛ duŋ lat nan a lät kɛ kɔn kä social media. Ci ŋa thiec wee jɛn puɔ̱nydɛ internet tɛkɛ jɔw mi ci liŋ. Tɛ jɔw mi cia liŋ a wee tɛkɛ yio̱w ti wee kä ɣa̱c wee kä yio̱w ti wee kä White Army. So kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ thilɛ ɣöö mi cɔal ɣa̱c ɣöö kɛnɛ White Army. Okay. Ɛ duun nanɛ nɔmɔ kɔn diaal. Ɛ jɛ lat danɛ kɛɛl ɔ. Thiec nanɛ cia thiec. Lanɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ lat tekɛ kɔn i̱ wän. Thilɛ ŋa̱t ɛ kä. Ɛ jɛ nɛ ɛ kɛn i̱ te kɛɛl ɛ lat kɛ nyin kiɛn kɛɛl. So jɛ ruac nan dee go̱r dee cup kä ji̱ nɔmɔ ji̱ ram nan cieŋ ɛ thiec. Ɣöö mi wi̱i̱ yio̱k wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Sorry, bä i̱ yɔt kä. Mi wi̱i̱ yio̱k mi wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Wäkɛ ni ɛ gua̱a̱ kɛɛl ɔ. Ŋäni banɛ lɛ jɛ bye for now.